Kiambote, kiambote, kiambote kieno, kwa yeno awonsono, kangwa, Kongo dia Ntotela, mono wa mwaneno, mono wa nlekeno, mono wa nkundeno, mono wa ntekolo eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, twawizana, mpasi vo twamokenanga vava nsi a nsanda, i dina vo, iluvene kiambote, kwa yeno awonsono, luta kutulanda, kwa yeno awonsono, lukwiza kutulanda ku nima, kiambote kieno, lumbu kiambote kwa yeno awonsono, bana bena kala nkokela vo nkokela mbote, bana bena vo fuku kala mpe fuku wa mbote, bana bena kutumona mpe mu nsiuka, nsiuka mbote, konso kwa ola, okutulanda, mono wa mwaneno, i mono ndwayu, ngizidi kala, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, wau na kikilu, mono izolanga toma vovela, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kina vo Kikongo i kiame, Kikongo kikilu, mono yatoma kwiza sunzukila mpasi vo, twavwa tumuna kaka e ndinga etwa Kikongo, i kiaku mbuta, Kikongo i kieto i dina vo kifwete kala kiasunda, kifwete, tufwete kio sunzulanga e ntangu zawonso, i dina vo, kiambote kieno, Mfumu Nzambi kakala yeno konso fulu, vana lwina, o yeto mpe kwaku konso vana twina, o Mfumu Nzambi katulunda, i dina vo ngizidi diaka. Lwenda kutulanda muna YouTube, tuna mwa muna, muna nkumbu ya Kikongo Talk Show, mu Facebook tuna mwa muna Malongi ma Kikongo, kansi e fulu kieto kiaki tuvwa ni mpasi muna mokena, tubokelelanga kio vana nsanda. Va nsi a nsanda kikilu tuvwandanga, mpasi vo, twatoma vunda, twatoma mokena i wau na kikilu, i dina vo, mu lumbu kia unu kikalanga mono mosi ko, nzenza kaka tukalanga yau, mpasi vo twavwa tumuna ndinga eto mpasi twavovela mambu matadidi ma yeto a Kongo. Ma yeto a Kongo kikilu muna ndinga eto mpe, ya Kikongo, tumokenenanga mo. I dina vo, kina mono mosi ko kansi mono, bila, natinanga e moko kieto mono kisunzulanga muntu ko kansi mvovo ivananga, mpasi vo, yani mosi kadisunzula kwani, o yeno, yo mono, twatoma kunsaya kikilu vava, kavove nkumbu ani, kavove zina diani, kavova kwe kevwandanga, vo tozola vo kavova mpe kanda diani, yani kakozaya kansi, vovo, kwa yani mosi, ivana mpasi vo kadisunzula, o yeno yo mono, twalanda kikilu, muna keba kwawonsono, i dina vo, kiambote kiaku tata. Kiambote, Nengwa Masamba, kiambote kieno, yeno awonso luta kutulanda wa mu ntangwa yayi. Nkumbu ame Eduardo Lutete Karisto. Mono ngina ku nsi a Bélgica. Ngina va cidade imosi na tezo kia 10 kilómetros ye Bruxelas. Ose kwenda kuna Antwerpen, vava kati-kati. Então, ivava mvwandanga yo nkento, yo wana. Mono ise dia wana, yau nsambanu wana, se matoko ye ndumba. Atekulu yau yo bezidi ku ntalo unu kia kimasika bena ko. E ndinga Kikongo, i ndinga mfunu kikilu. Ete twawutukila muna Kikongo, ntima fwa, otu wilu, oyo monanga vo musi Kongo, kansi kasi vova ndinga Kikongo. Edi dikumpananga ntima mpasi. Alors, muna talele kwa aya, twasidi kwa mindele aya, internet, kingandi, ayiza bwa mu canal yayi, ya Papa Mpanzu kuna Londres, oyandi ovovanga, olonganga Kikongo. Yayangalala kiki. Yambula o Nzambi kakala yani. Yambula o Nzambi kanu. E ngindu zo kizeye kana kwe katuka zau. Kansi ngindu za mbote. Ekuma, ndonga, Akongo, tuka kuna Angola, te kwa ku Mputu, te muna mawonso, muna musi Kongo, ke belendanga vova Kikongo ko, nsoni bemonanga. O unu, tuzolele vo twavovela e diambu diodio dia nsoni za vova Kikongo. Ave dia, e nsoni zozo ve zitukanga. Ovove ndinga ke, nga ke dia ni kala dia mpasi. Kansi o yeto Akongo, nsoni tumonanga. Wa unu, mbakamene kwa ngindu ya savo, yambula twavovela e nsoni zozo vana zitukanga. Ye kuma tumwenanga e nsoni. Nengwa Masamba vo ilvo, kiuvuna kiau, ntelamesa unzenga, mpasi mono yambula ovo kwau. Maingi na mamfute ovo. Alors, e ndinga eto a Kikongo, i ndinga mfunu kikilu, konso ntekele ovo. Ndinga mfunu kikilu. Vo tutadidi ku muna mama Nzambi, i ndinga ntete, e Biblia kiasekulwa muna ndinga eto ya Kikongo. Ndinga ntete. Kizeye kana vovena yaka ndinga zanka kuna Afrika. Kuna Afrika. Ndinga eto ntete yasekululwa Kikongo. Kongo kiokio, i kiakotese e mama Nzambi muna Afrika eto, o kunsi ya Sahara. Então, kivovwanga kuna província norte de Angola. Mbanza Kongo, Uíge, ndambu ya Bengo, ivo Bengo kiawonso, província zau tatu, ivovwanga ndinga Kikongo. Ndinga Kikongo ivovwanga muna nsi zitatu evo ziya. Ivovwanga kuna Angola, ivovwanga kuna Congo, kuna República Democrática do Congo, ivovwanga kuna República Popular do Congo, kuna Congo Brazza, ye ndambu a Gabão. Então, e ndinga yoyo ina ndinga imosi internacional. Wa, yetu tamona omu mbandu yayi, e ndinga ina vila. E ndinga ina vila. Konso una ovidila e latin, konso una ovidila e grego. Wau kadi, tata Dualu. Ingeta. Mpasi vo, mpasi twakota muna diambu diodio oyantikidi kala vo e Kikongo kieto kina vila. Mpasi twakota vovo, wau, muna ntu a diambu kikilu ditunete vava, tutavovela vo, aweyi tufwete vanga muna tanina e ndinga eto ya Kikongo. Aweyi tufwete vanga muna tanina ndinga eto ya Kikongo mu nsungi yayi. Wau, muna ngeye, muna ngindu zaku, muna ngeye ozayidi, weyi kikilu yeto, o waneno, ya atekolo eno, nkia diambu tufwete, weyi tufwete longokela Kikongo wau, oyeno, luna vo mase meto, luzayidi kikilu e ndinga Kikongo, e ndinga luwutukidi, e ndinga lusansukidi, aweyi, yo mono kadi mpe mfwete vova kadi nze mvova Kikongo, aweyi tufwete vanga, muna tanina e ndinga eto a Kikongo mpasi vo ke ividi, vova kwa ngeye. Ina kwiza, i vovo yadi kwiza, i vovo nzolele vovela, ita vovo, i diambu diodio ditunete unu kiaki vava kutakanu lwaki. E Kikongo kina vila, okala. Ndinga imosi internacional, ndinga imosi vovele muna nsi zayingi. Wau kina vila e kuma. Kuma ikiole ndendele omona muna mvidilo a Kikongo. Nsoni ye wonga. Nsoni ye wonga, e lekwa yoyo yau kiole, ya tantu a ndinga Kikongo. Itavidisa e ndinga Kikongo. Nsoni, muna nkia kuma, tangidi okala, kuna norte de Angola eto awonso, tuka Zaire, Uíge, ye Bengo, tulenda vova ndambu Malange, Kizeko, Kwanza Norte, vamos, ndambu Kwanza Norte, bevovanga, tuvovanga e ndinga Kikongo. Wau, e Kikongo, eto nkangu wowo, muna 1960, tulenda bakila, twa, kayantika e mvita kuna Angola, twazaula, twatina, twayenda kuna nsi a kinzenza. Twayenda kuna República do Zaire, República do Congo, ntangu ayina, yayiza kituka República do Zaire, wau kituka República do Congo. Então, wau talwaka kuna nsi yoyo, wantu enda gwana ya babudi nsi yau, nana vo akwa Kongo Central, tuvovanga ndinga imosi kansi, tulenda vovo batu bazolo kutuvenguna. Katula muna direito ya Kikongo. Maya bakala ndinga, bena ndinga, a Lingala ina muito influente kuna República Democrática do Congo. Então, kwa Angola, kalwaka kina vo nzenza, muna nsi zo, tayenela massa. Muna ano la 1961, 62, twalwakila kuna Kongo, a massa, em grupo, wantu ayingi. Então, muna mavata mankaka, ke batuzolaka. Yandi luyalu kwa kutuzolaka, asi mavata mankaka ke batuzolaka. Então, de kituka, muna condições twalwakila kuna República do Congo, condições mosi za, ke zambote ko. Ke zambote ko, muntu kunda zaulanga otinanga e nsi andi, ke kalanga e condições za mbote ko. Então, tamonikanga vo, nga ke twavelela ko, nga ke tuzeye mambu ko, nga, nana vo, a mpangi zeto bavita ko kala, bateka ko kala kala. Bateka ko kala kala kuna República do Zaire, kuna República do Congo, muna ntangu aina. Kansi, wau twalwaka muna massa, em grupo, ke twatoma zolakana beni ko. Então, twakituka ne wantu mosi a luvezo, a lusakaneno. Kuna kwa yeto asi Ngola twalwaka, yantikidi mona e nsoni. Yantikidi mona e nsoni. Konso wakala kuna Congo, ozeye, o musi Ngola weka sakanene. Batuvane nkumbu Muzombo, e puta Muzombo ke fingu ko. Um povo que existe no norte de Angola. Mas wau talwakila muna condições za fraqueza, ke takala e poder yayingi ko, to diamonikanga vo, dia lusakaneno. Yo, i lusakaneno lwante, nsoni zante te zutu mwana. Então, musi Ngola busi kakala vo, konso vana kalweke, ofwete swekama. Kalendi kudisunzula ko vo yandi musi Ngola e kuma, wakala muntu a luvezo. Wakituka muntu a lusakaneno. E ndinga bavovanga yau, o yeto ke twalenda yo zaya ko, kuna au lwaka aka ka vo Zaire Lingala. Kadi, meme aku eto ena twayenda gwana bavovanga Kikongo, vo luna vovana yandi vana fulu, olenda kugwa. Kansi vo lukala ka vo mu nzila luwana ni vo fulu kusia ndonga, kalendi kuzola diaka ko e kuma nge, Kikongo vovanga kia nsi yau, kia yau. Wau tufwete tambulila vo, e Kikongo kieto kia norte de Angola, i Kikongo kiena kakala kuna Zaire, kuna Kongo Central, muna ntangu aina. Vena miaka mvovo ke mikwendanga betela ko, ke mivovakana kumosi ko. Então, dasonganga vo, a ndioyo muntu ke weto ko, wakaka tukidi. Ai vana tamonekenanga vo twe si Ngola. Vana tamonekenanga vo twa nzenza. A, vo una ye, kana konso diambu dino vangi, direito akuna yau kansi, ke bemona yo ko, parce que nge unzenza. Beza kota, kila mwesi ye mfulu, tukotele muna tutu kieto. Ke tazolanga dia kudisonga ko, edi udo diza buta nsoni, muna zingu kia konso ke lumbu. Muna zi escola twenda tanginge, uzayakana ka vo musi Ngola, sia vo, wavwezuka kana kuti nge ngangu kala zau. Asi bafwete kumona ka vo, lekwa kikonde muna nge, ku musi nsi ko, unzenza. Edio diau sa iza kuvananga nsoni zaingi. Nsoni zaingi. Então, nsoni zankaka, i ponto antete, ponto anzole, wonga. Ovele ovo nsoni ye wonga, utavidisa e ndinga Kikongo. Wesi kwa meni lwaka vo, kiuvu kia kudide Nengwa Masamba vo, awetu tevanga. Aya, ambulante, teka katule kuma yoyo, itavanga vo, e Kikongo kina vile. Wesi lwaka muna mana mawonso ndenda kala mau, tulenda katudile nsoni zozo ye wonga o. Ta wonga wa nzole, muna 75, e nsi eto Angola, yaku tabaki kimpwanza. Ataiza kwaku, talwaka kwaku Ngola, talwaka kuna Ngola, taiza moneka vo ke twe, o luyalu lwabaka e nsi, luyalu, kamona vo ke twe si Ngola ko. Tabokelelwa, kosuna nkumbu zila luzeye, Zairense, kingani tu, e diodio diaka dia tu, kuna nima. Ali ye nsoni twatuka za kuna konta baza vulanga tu kuki. E nsoni zo zidi kudama kwa wonga. Ale, kuna nsangu, kuna Luanda ya batolwaka ya muna 76, 77. Avuku ne ngolo ko kulendi lenda vaika kwa vavo, o nge umusi norte. Iyo vo, vova e Kikongo. Kikongo tamonekenanga vo, bon, ke tuzidi vo mama política ko kansi, UPA, FNLA, ele kwa ina onso banwaninanga. Então, e diodio deza kutula kuna nima. Yoyo ponto deza kutula kuna nima. Ya wonga. Então, wonga, ye, oui, nsoni, ye wonga, ilekwa yo au yole, ya utule Kikongo kuna nima. Tavidila. Alors, e kiuvu kia ku Nengwa Masamba nge vo, awetu tevanga, muna, muna tanina Kikongo, muna tanina Kikongo, parce que avovoka diaka. Oui, ke vena diambu dia mpasi ko. E, tuvovanga kina vo Nzambi, tununu ni moyo, tununu ni zingu, tuna vava. I muna kuma kiokio, te tata Makonde kwa, akala ona base ya malongi mama, ye papa Mpanzu kuna Londres, ele kwa ya mpila yo fwete kala ya ingi. Utakanu twa mpila yo fwete kala twa ingi. Tudisonga, tuvaika, muna tutulu kieto kia mfulu, tavova e Kikongo, ndinga eto, i yeto, yeto tukutio vova. Avo ke tuvovele oko yeto Kikongo, tuvovele oko Kikongo, vila kividi. Avo kividi e Kikongo, yeto kividi. Wane to bavidi. E mbandu ilanda kuna nima ya tekulu eto, ividi. Kikongo kikalalaka oyo tanya, oyo vova. Então, tukatula e nsoni ye wonga. O yeto, comme solution tukutebaka, o yeto tuzeye kio vova Kikongo, tutezanga kio vova, tufwete kio vova. Kondwa kwa dile kwa ya uyola, kondwa kwa nsoni, kondwa kwa wonga. Mina e mécanisme ina tulenda, fulu ya nkaka ina tulenda vovele Kikongo. Vulu weke vana vene ndonga wantu. Lendi vova nsoni ko, asa firma aravo, ange un Kongo. E uze vova Kikongo. O zuzi, encontro yayi, ya vita yo baka lumingu, lumingu tavio, lumingu tole tavio. Ma lumingu no tawiza ne tata Mpanzu, kelenda kala kuma ku Italia yenda, longo yenda sompe. Longo, mwana yenda sompe so longo. Mwana nkwezi yenda sompe so longo. Yenda fila kuna nzo a longo. Então, wavana tavwanda, mbo vavo ito kina vo nge yakala uzi sompe nkento, Nkongo. Wele tukusompe so mwana nkento, twa Kongo. Então, tuvovela muna Kikongo. Akaka, bayangala. Akaka, basaula dio diambu. Yana bena bakini muna nsoni, yana bena muna wonga. Keta wiza na. Mas o munu, ya insistira te kuna nsuku, Kikongo kite vova. To, fulu ne ya ina ya longo, muna sompo longo, fuka ikalanga. Fuka ikalanga. Kwa fuka yoyo, e mpova zozo, kizina ko muna ndinga zankaka. Muna Lingala kizina, una tusompeselanga e twa Kongo, ke wau ko bevovelanga muna Lingala. Una tusompeselanga e twa Kongo, ke wau ko tulenda vovela muna français. Muna italiano, muna kosoke ndinga ina kwa. Bena e terminologia zeto tuzeye muna Kikongo. Então, o kizivovela onge ko muna fulu ya mpila aina, i Kikongo kina kikuna vidingi. I Kikongo kividila ko vo, tuka dati kingandi Kikongo kikavovode wako. Na, i Kikongo kina muna vidi muna kete kete, muna kete kete, muna kete kete. Na lembi kudisonga vana fulu kina wantu, onge Nkongo. Vovele Kikongo, o wantu bawiba. Nana baki be visa ko kansi onge vovele ki. Era bekala interessado, bekala e luzolo lwa kugwa, si bagwa. Kila musu na kido zuzi na Italia. Era bakala kiesi kia gwa, bakuza ku felicitar. Ah, tata nge, oui. Zolele mambu ma kisinsi mo, oui, zolele. Yani, zolelanga ko, koso ke ntangwa tukutakene, te vove Kikongo. Si bakala yana ke bazeye kio ko. Kansi akaka yana bazeye kio, si basasila kwa ya kakadi aka yana ke bazeye kio. Bon. E fulu ya kaka tulenda vovela ya Kikongo, i muna tufwa, vo tufwa tuna twau, tuna leka nge sanzala, tuna leka nge zalala, então muna fulu ya ina diaka occasion ya mbote muna songa vo, e twa Kongo. Mumba vana diaka vena e fulu isadilwanga, fulu ya e twa Kongo kaka. Ke idina muna nsi za, na ndinga zankaka ko. Fulu ya e twa Kongo, una tuzikilanga mafwa meto, e una tudidilanga mvumbi eto, eto kaka tuzeye. Então vena e maka mambu, ke tulendi mo vova muna français, ke tulendi mo vova mu kingelelo, ke tulendi mo vova mu ndinga zankaka ko. Na Kikongo kaka na mo vova. E diodio, sida fila, sida vatu muna ndinga eto a Kikongo. Então, muna zinzo zeto, ya importante, muna zinzo zeto, wane tufuza utila mwa musi za kinzenza, até kubalonga Kikongo. Awe tubalongele Kikongo, muna baka ko vwandisi bana kiti, ale, eki nkombo, eki ngulu, eki kine. Na, e momo mawonso si, kansi, bafwete teka gwanga ntete, e Kikongo kieto. Teka gwanga ntete, oyo tata yo nengo muna nzo, bevova e Kikongo, bafwete mokenenanga muna Kikongo. Bafwete mokenenanga muna Kikongo. Wana, si bakala interessado, muna gwa ndinga papa yo mama. Ma, e Kikongo kieto, kitu lingua materna, c'est-à-dire, mwana ke gutukanga, i ndinga ntete yo ke gwanga muna nzo. Diodio diakasila vana lusadisu kuna kwa mbandu ina ilanda. Mono vava, ndinga ntete yazaya Kikongo. Aya, autuka te, kina enda kuna sikola nanga mvu, nzika mvu 10, 11 yakala miau. Kikongo kaka yavovanga, usaenda kiancho longoka français kuna Kongo. Kikongo kaka yavovanga. Ntawa Kikongo kio, kana kutumuna, último dia ya luzingu lwame, kisa kio vila kanako. Ma, na nzo yatuka kio, mama i ndinga yo kavovanga, sami i ndinga yo kavovanga. Na vata dina dia osu kakala i ndinga yo kavovanga. Tantu, tufwete sisa ekieko akio kio kwa wana eto, tubutanga yatekulu eto. Elio, elozo i ponto zole mbwene, ye zavidisa ki, itavidisa Kikongo, ye ponto antete, una, una lembi kio vidisa kikilu, to yatika kio vova. Yatika vova Kikongo, ke tutuila kio nsoni ko, tumoni kio wonga ko. Tumoni wonga ko, ke tutuila nsoni ko, tuvova. Kansi fu yavovele Kikongo, mwa munzu eto ntete, yo wane, i mumba fwete tuka ogwe Kikongo. Kuna kwa yetu kuba. Kuna kwa kiba vovanga Kikongo, kuna kwa papa Mpanzu, kuna Londres, malongi mambote mevanwa, kuna, ma ndinga Kikongo. Kuso tata mina malongi mo mena, kuna ntwala, kusikisika banza, ah, si, nzila mbote ya diata. Elongoka muna sikola. Elongoka muna sikola. Ansi idi wa mono, nzila ya ilu mpeni pasi ya vova, ya zaisa wana me akala mbuta bena, zeku nanga bena en ligne, bena en ligne. Ko zaisa vo, mama ki kontu vovelo un, lukala ligado. Benze vo nanga bena ligado. Tantu, i ponto zizi tu mbweni munu tevove. Zeko kana vo diambu nsisidi kana vo kiuvu dia kaona kia ungene mama Samba. Ilendi vovanga kaka ko wana sia kituka. Kaka. Ingeta, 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 tutondele. Muna mvutu kikilu tomene kutuvana. Mambu mama ole ovovele, mambu kikilu mamfunu. Mana mena vo tukatule nsoni, tukatule wonga. Wau kadi, ndinga zankaka, vovoka zeto mavovokanga, yeto kani kaka Kongo, tumwenange ndinga eto a Kikongo nsoni, ye wonga, vo wawana, vo wawana kuti yo muntu ovovange Kikongo, luzaya nene kweno kanti munzila, vo mvoveza kaka weli. Yani, muna ndinga za kinzenza kaki kuvutu dia, dia muna kinsoni, se bavova vo, Kikongo vovanga musi vata. Idina vo, kwa mpangi zame, kwa baleke bame, kwa wana, kwa Singa mina mwa mboka. Alo? Alo? Ya, mavimpi kwa Nengwa Masamba, mavimpi mpe kwa nkuluntu Ndwalu, Eduardo Karistu, ina mona ngumuri, natoma kunulanda, e kuma, mama mambu avo yeto matadidi vo mena vioka. Ntangwa kikilu kuvananga twalandanga me kuma mambu matadidi yeto mosi. Kiuvu ko Nengwa Masamba kavene kwa mbuta, kwa nkuluntu Ndwalu vo. Nkuluntu tumevana mpe mvutu zambote, kansi mono diaka diambu ya dikwiza kudikile diambu nzolele vova vo. E Kikongo e ndinga eto, e fulu kikilu tufeti telamenanga muna mauta meto, muna nzo zeto, o nkento yakala. E kuma vo nsoni omona muna vova e ndinga kukuna Lukwa, ovo kuna Nkinzi, kansi o munzu aku, kevena muntu omwene mfunu ko. Isongele vo, oyeto wau tuna vo, oyeto atubokelwanga vo, tandu kia lukau, tandu kia vano lukau, tatula muna vo, geração sacrificado, porque nós fomos sacrificados. E kuma twaenda fulu yawonso, twaenda vwanda, twaenda zingila, kuna tukalanga vo, e ndinga eto, ke tuvovanga dia kwe kuma, mvita zayiza, e kingandi. Kansi yeto, muna nzo watu navo, nokala vo nkento yakala, nuvwandanga muna nzo, kani kutonga nkento yakala, Lingala nuvovanga, e kuma wau nantu kavova vo génération sacrificado, génération sacrifiée. E kuma ya ndinga nakulukila yo kala, ya nukala vacances kuna kwa wana eto, vo mwana kusi, ya dele dia, bosi nkambi dio kutoma vutukila. Kuna kwa wana, oyeno angudi, fwete yeno toma kalanga yo wana. Navovanga kwa Nengwa Masamba, kwa ngudi zawonso za nkangu wa Kongo, zina kutulanda. Konso vana fulu wa kukina. Kuma ongudi, yandi nlongi ya ntete muna mwana, yandi ovananga o mwana ntu. Yandi kalanga yo wana. O wana, numokenanga yau muna Kikongo. Kani kutonga nkento yakala ndinga nkaka na mukansi kuna kwa wana, numokenanga yau Kikongo. E kuma kuna kwa yeto, bimpasi tuvanga nge ngolo. Kansi tuyantikila kuna kwa ngudi, yo yeto, kani yo se, yo ngudi. Wana yeto tufwete mokenanga yau muna Kikongo. Kani kuto yeno, nokila kweno, Lingala nuvovanga, konso ndinga nuvovanga. Kansi o mwana kweno mokena yandi, numokenanga yandi muna Kikongo. Vava wau, okwele. Wau kwa nkuluntu diaka Ndwalu ya dikila kutuka. Ni nkuluntu Ndwalu, natoma vova, kansi mambu inamonanga ina vo, oyeto ke tudivangi ka victim, twakala vo victim, yeso yeto awanga ngona, oyeto kwa nka Kongo dia Ntotela, yeto kwa katuna vo victim. Ya ndinga yeto itali ina vilanga, kansi ya kweto, ekitu yeto mpe diaka kuna Kongo dia Kati, dia kani kuna Kongo, dia kwa kuna Kongo Brazzaville. Kansi ke foti eto kwe kuma amindele bazevo, wa bayiza kwayiza kuna Afrique. O nkangu bayiza wana, nkangu wakala, nkangu asutuka, nkangu a Kongo. Amindele batomene ozavo, ayo nkangu. Quem foi sempre será, wa o nkangu, avo nkangu asutuka bakala. Una tukubavane kimfumu. Bosi diaka besadisa, besikidisa akuau. Amindele, tumwenanga vo nkangu a Kongo, kadi kuna Kongo dia Fwa, kadi kuna Kongo dia Ntotela, kadi kuna Kongo dia Kati, o nkangu a lombe kimpwanza, nkangu a Kongo. Kadi kututwele kuna Brazil, ovo kuachi, kwa Haiti. Amindele diali dia bazedi. Kansi yeto Nkongo, tufwete kala kaka e sangi, e kuma yeto ke gialwa tugialwa. Giala be kutugiala. Mamu, mamu, giala tugialwa, ma kwa nkangu ya nkaka batuvanga vo muna ntoto mieto, tweza gialwa kwa wanza, kwa ntawu. Vo nkangu ozole nde giala, e diambu dia ntete ofwete giala, Kikongo ni yau. Tumwena nge ndi, tuina fuila. Nanga tunamona nge ndi, ina viokanga yo Rus, yo Ukrania. Ivova kwa yingi ko, ovova kwa yingi, nzoko nzoko, mbutu de mvovo, ina kunulanda, ntonde. Ingeta, tutondele mbuta mayingi, muna kudikila e ngindu vava iwo kikilu tuzolanga, na moko kieto kikina kaka kuko kiakanga. Allô? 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 Oui? Allô, tunakugwa, kiambote kiaku. Allô? Ah, mono? Kiambote kiaku. Mono Ntimu Nsende. Nunakugwa? Ingeta, tunakugwa. Tata Ntimu Nsende, tunakugwa, vova kwaku. Mu retard ita kuza lwaka, miniti miayingi mita luta, bosi kuza lwaka. Ngiangalele muna mona tata Kilende nkumbu a tata Eduardo. Ingeta. Edi kaka nlomba, kadi ngita mone e sinale kena yambote ko, numvana nimero ame a telefone, twasinga mokena. Diambu ko, tata Mpanzu, bosi ke kumvana e nsinga kumpasi vo lwabokana, lwamokena. Omo. Nanga tata Ntimu Nsende, keta toma kutuwa kiambote ko, keta toma kutuwa ko, kizeye ko keti lenda zenga wabokela diaka, kadi ketu ta toma kuizana ko. Chavo. Ingeta, i una nkele vova vo, mbuta mayingi okudikidi mpe diaka e ngindu zanyu. Kansi vana oyeno mpe amase, lukutu vovesa kaka yeto angudi, yeto angudi, ovo vo kikilu va yeto angudi mono mpe, dindama fioti ndindamanga, kadi muna nzo, e salu kia yeto kweto angudi titoma kalanga yo wana, kansi oyeno mpe mase, e salu kio, kia yeto awole, ka yeto kaka ko. Kia yeto awole kikilu. Kwa yeto kutu twaiza vo ku nsi za mindele tukalanga. E salu kiokio ka kia mono kaka ngudi ko, kansi kia mono ngudi yo nge yese. I dina vo, ovavana kikilu, o mono ngudi yose mpe, vose Kikongo kevovanga vo Nkongo mpe, tuvange ngolo mpasi vo twalongesa mpe o wana e ndinga. Ka vafwidi kwani diambu ko. I dina vo, tuna kaka vava, tuna kwenda kaka okunima ntangu eto vo, nki, aweyi tufwete vanga muna tanina e ndinga eto a Kikongo mwa mu nsungi yayi, ntu a diambu kikilu tuta vovela ovava. I dina vo, tuvovele kala mayingi, mambu mamole tata Dualu kavovelenge vo, tukatule nsoni, tukatule wonga, i wowo kikilu. Mono Madia, mono ndwayo, yakatula kwame nsoni, yakatula kwame wonga, yaiza toma kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. I dina vo, kani wantu awole batatu, baya batadidi, bia matondo kaka, ye kansi twe ndinga eto, ina vwatumuka kaka. I dina vo, kwa yeno mpe lukutulandanga, ke lumoningi nsoni ko, kwa yeno kikilu luna vo lwa Kongo. Luna vo muna Mbanza Kongo, kuna Uíge, kuna Cabinda, kuna Kongo dia Kati, ovo kuna Kongo dia RDC, kuna zunga kia Kongo dia Kati, kuna nsi a Congo Brazzaville, kuna Gabão, konso pano bakamenenge una vo Mukongo. Tukatula kikilu e nsoni zazina, tukatule wonga, kadi kiadi e ntantu kikilu kivananga, o lwaka vana zunga kikilu, kivovokanga e ndinga Kikongo, zunga kia yeto a Kongo, kansi ndinga zankaka okwenda kugwana. Kimputulukezo kaka okwenda kugwana, Lingala kaka okwenda kugwana, Kifalansa kaka okwenda kugwana, e ndinga eto a Kikongo inafuka kikilu. I dina vo, twaiza toma sunzukila ovava, yeto a Kongo, mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto a Kikongo. I dina vo, kwa ngeye uta kutulanda, nsatu una ya kuza mokena o mono Madia, muna ndinga eto a Kikongo, kumoni nsoni ko, masono meto mabokelela WhatsApp, ina vavana, bokela, vova vo mono mpe nzolele vo, ya mokena, muna ndinga eto a Kikongo, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga Kikongo. Ndinga Kikongo ina kwani bonso ndinga zawonsono, bonso Kifalansa, bonso Kingelezo, bonso Kimputulukezo, bonso Kiitaliano, bonso ndinga zawonso za mindele, Kikongo mpe mpila mosi kwani. I dina vo yeto a Kongo, tutula kikilu e Kikongo va fulu kiantete. Mono, i una kwame nzolanga toma vovela vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kiaku mbuta. Kiaku mbuta, i dina vo, bambuta bavova vo songa nlembo, mbuta, i dina vo yeto tuzisonga nlembo eto muna ndinga Kikongo, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto. Mavimpi maku, ngwankazi Ndwadele da Silva, kiambote kiaku. I dina vo, tata Dualu una vavana, muna Kikongo kadi Dualu, muna Mputulukezo bavovele Eduardo, muna Kikongo Ndualu. I dina vo, yo tata Dualu tuna yani ovavana tuta mokena mo mu ndinga eto ya Kikongo. Mavimpi maku mama Maria Nkenge, mavimpi maku kikilu konso vana wina. Tutondele kikilu muna mbwetete ututwikidi tata, mbuta Ndwadele da Silva. I dina vo tuna kaka vava, unima ntangu eto tuta kwenda. Wau, kwa ngeye tata Dualu, zaisa ntete nkangu awonsono wa yeto a Kongo. Wa yeto a Kongo. Vo, o yeto kutu tuna vo, ku nsi za kinzenza twina. Kansi, ke tuta mona nsoni ko, tuta vova e Kikongo, wau kwa nkangu awonsono wa Kongo. Kita vovela kaka vo Kongo dia ku Ngola, kina vo yeto, twa Kongo, twa zunga kia Ngola. Ke yeto kaka ko, kansi Nkongo awonsono konso vana kena, lundoloka konso vana kena, Nkongo yani awonsono. O yeto, tuta vova Kikongo. Wau, o yau, nkia kuma kwani kikilu. Tukatula ntete nsoni yozo ye wonga, nkia kuma. Ovo, kimwene ko mau masonamene vana. I, mbuta Mayi kavovele vo kuna Mbanza Kongo unu, Lingala bevovanga, diambu dia nsoni. I mau momo kadi tuta vovela vo, unu kiaki okwenda lwaka, okwenda tukumuka e fulu, e Lingala diakuma kwani vo se dia nza ya mvimba. I, ndinga kwani mpe ya yeto mpe kwani, o wantu a zunga kia Afrika, i, ndinga eto kwani mpe kansi, konso muntu katula ntete ndinga nyo kontwala, kadi yau a Ngala, e Lingala i biau. Kansi o yeto twabaka dio twatula dio vana fulu kiantete, ndinga zeto tuta tula vana fulu kianima. I dina vo, tufwete vanga kikilu e ngolo mpasi twavutula e ndinga eto vana fulu kiantete. Wau, kiuvu kiame nkele vanganga kwa tata Tualu, nkia malongi ofwete vana kwa nkangu awonsono una vo wa Kongo dia Ntotela kansi ke bezolanga vova Kikongo ko? Nkia malongi olendi kubavana? Mvovo kwa nge wina, tata Tualu. Bon, ntondele, ntondele, Nengo Masamba. E longi ina kwani muna kiuvu kiame vo muna mputulu na mvene. E tuku dia mvidilwa Kikongo, ovele dokala nsoni ye wonga. Na kwa wau tusidi wau kuna nsi Angola, parce que mono nzolele vovela ntete Ngola, makongo mama matatu tutangidi, ke twalweke vana tezo kina tuna bunda e Kikongo. Wau tufwete vovela ntete Kikongo kieto kia Ngola. Tezo kieto kia Ngola, e kuma kiantete kia nsoni, kiakatuka. Mase twavutuka kuna nsi eto. Ale kuma kia nzole mpe, kia wonga, evo nkuta, kiakatuka. Kuma wau kuna Ngola, ke vena diaka muntu na kangama ko, kuma kia savo, e du Nord. Kikongo kia Ntotela, kavovele vo, sangana tufwete sangana, ke vova kaka ko. Ingeta, i wau kikilu, tufwete sangana kikilu, ke tufwete kikana, ke vova kaka ko, i wau. Tufwete vanga, mvovo kwa nge kwani kikilu. E programa ya sangana ina. Muna ntu ame umoni programa ya sangana, e makongo mama matatu ina. Kansi, tufwete teka bongesa ntete kwa kunsi eto. Vo tukidi twa muntu mosi, Kikongo tukivovokele kia beni, tuna ye nkanda. Vo tule sangana wantu yana, akwa Kongo dia Kati, bena déjà ye nkanda mini miasisa ki SBL. O yeto kizeye kuna Ngola kana kuna ye nkanda miasonama una ndinga Kikongo. Afuti yantikidi sangana yo yau, si twaminwa, si twavila. E ndinga Kikongo kieto vila ivila, i kiau tubaka. Tufwete sadila ntete Kikongo kieto, twasa kio muna nkanda, twasoneka kio, i bosi tusinga kwenda sangana yau, tubokelesa lukutakanu lwa makongo mama matatu. Kansi nga vo i wau, kuna kwa mono, Kikongo kieto tufwete kuteka kubika ntete kia kwaku Ngola. Kia kwaku Ngola ntete, twakala ntete Kikongo kimosi kwaku Ngola. Bosi tusinga bokela lukutakanu, yevo congresso ya ndinga Kikongo, ina isangisa Kikongo kia Ngola, Kikongo kia República Democrática do Congo, Kikongo kia Congo Popular, ye Kikongo kia Gabão. E yoyo, é um plano futuro. Nga vo i wau, tufwete teka bongesa ntete Kikongo kieto kia ku Ngola. Bon, muna vova vo, eno akanengwa yeno luna ye mbebe yo, ye kiekwa kio kia longa Kikongo kuna kwa wana, oui, ludi, mono mpovele umpe kala kuna yatiku. E kuma, amindele kutu bebokelanga vo língua materna. O mwana ovovelanga muna ndinga ina ivova, ina kegwanga kuna kwa ngwandi. Ina ivovanga o ngwandi, mwana ina kitumbulwilanga. Ibokelwanga vo língua materna. Ke tuvovele ko vo yeno kaka luna ye mbebe yoyo, luna kiekwa kiokio kia longa wana, kweto kala mpe oui. Tuna kweto ye kiekwa kiokio mbebe yoyo. Kansi o mwana omokenanga kwayingi yo ngwandi. Ozinganga kwayingi yo ngwandi. Ovovananga kwayingi yo ngwandi. Amindele kutu, yandi bebokelanga vo língua materna. Língua a ngudi. Ndinga a ngudi. Donc, Kikongo kieto yeto, ina ndi língua materna. Mono mvovanga vo, ovele wakala kia. Ndinga ntete yavova muna luzingu lwame lwonso Kikongo. Te yalwaka na mais de dez anos, bosa yaenda kuna República Democrática do Congo, yakota escola, yantika longoka français. Kikongo i ndinga. E Kikongo kio kikwe yawila kio, muna nzo a ngw'ame, muna nzo a s'ame, vana vata diame. Tanto, é com muita razão, mama Masamba, kumoni dio dia luvwezo ko, yeno angudi, yeno angudi zeto, yeno, lufwete kala, vo ilu vo yeto ana makala tulenda longe, yeto mase tulenda longe Kikongo muna tezo kia 30, o yeno lusambwadi luna lwau. Nge ngudi, nge okutuyemeka, nge okutudikila, nge okutusukula, nge okutuvanga mawonso, muna mana mawonso ovanga, nge unamuvova muna Kikongo. Mwana unagwa. Mwana unagwa. Nge. Donc, mama Nkenge kavovele. Mama Nkenge kavovele ludi kikilu kadi o ku Ngola, o masono ma Kikongo kwa nkatu. Mama Nkenge kavovele o ku Ngola masono ma Kikongo kwa nkatu. Kondo kwa masono, balenda ko nio kala. Balenda ko nio kala kansi, ke mena ni mpila mwisi kuna Congo Democrática, kuna kwakala ye misoniki. Aki Batukenza, Batukenza quelque chose comme ça, wasoneka kwayingi muna Kikongo. Oyeto twakala mpe wantu esi Ngola basonekanga kuna muna Kikongo, nkumbu veki vila kene ko bo. Tezo kia tata Makonde ko tusisi, tusisi ye nani kiaki, Malongi mama, yani mpe soneka kasoneka. Kele kasoneka ko nga yeto ke tumogwana ko. Então, yeto tuvovanga Kikongo, tufwete soneka. Tufwete soneka, kuna tuma lunde Kikongo, yo saula kio kwa wantu nkaka. Kwa mbandu ilandanga. Tufwete sonekanga. Una vova kaka mbazi mbazi vukina diako, una bamu fulu kia, vova fulu kia kingine, kivena ka muntu vovela ko. Kansi vuzi, luzidigwana e papela zina asoneka, ah, vava o ani kasoneka, vava o ani kasoneka. I muna diodio, projet ngina yau, ya soneka, sosokesa e mvovo mia Kikongo. Twamisa muna nkanda. Bon, vo tuvovele vo, par exemple, tezo ndina bonga vo, nona ndina bonga vo, vena mvovo miayingi, misonekenwa kumosi, kansi e ntangilu, ke ina kumosi. Vo tuvovele vo mvula. Ye mvula. Mvula, isonga, kisaka, lulendo. Mvula. Kansi, evo mvula, é chuva. Donc muna sosokese mia mpila mwisi ni miomio, tufwete vwanda twasoneka. Vwanda twasonekanga. E masono kuna Ngola, bon, kikwikidi ko vo mena kikilu mayingi tezo kia kuna, kana kutu kuna Congo Brazzaville. A français baviokela ko, nanga basisa, kansi ke basisa, ni mpila mwisi kuna Congo dia kati ko. Moko kuna mono nzeye, mono mpovele wakala kuna yatiku escola primária, mu Kikongo twalongelwanga. Ti muna troisième primaire, Kikongo twalongokanga. Aula twakala au ya Kikongo, malongi ma Kikongo. Kanda mwesi twatanga gramática ya Kikongo. Après muna, vana ndambu a gramática yoyo, vena ye savu. Savu ye vuingana. Yasonoma muna nkanda, twatanga. Twatanga. Oyau kuna Congo Democrática, bena kuna ntwala, muna diambu dia Kikongo. Majo yeto, mamu tezo kiaki twina, kilendi tambulila ko vo twenda bunda na yo yau senao, usibe kutuvidisa, usibe kutumina. Teka sadila ntete kiaki Kikongo tuna kiau, mama mawonso tuna mau, mpila yayi tutavangila, tuti sadila ntete muna mpila yayi. Wai kala vo i vatu mukini, yele kuna ntwala, oluyalu tu zaidi. Então, tulenda so bokele so lukutakanu lwa Makongo mu mawonso bevanga Kikongo. Avo iwa muna mpila mi mono, na mboname, ngati fatete kasala kweto tete, yeto ye. Zeko kana vena diaka ikiu kina kia nkaka kisidi. Now, o mvovo kwa ngene ngwa Masamba. Ingeta, tutondele kikilu muna mpova zaku. Tutatoma bakisa kikilu kadi, diambu kikilu tutoma kuza vwandila ngo vava, muna moke na mama tadidi kikilu, meto, mayeto a Kongo. Wau, e diambu dimosi diaka ntoma mwenanga vo, mamusinga mieto tuvovelanga vo mu Facebook, mu ingeta, ntondele kadi mbuta mayingi, o ngudi olonganga ntete ingeta, ntondele. Wantu ayingi bevovanga vo, mono vo kina vo, i musi Wizi, ku ndambu a Mbembe ngina, kwiza vova vo, Kikongo kia yeto a Mbembe, kiambote kina. Okwenda kuma, esi Makela diaka bavovele, o, e kieto i kisundidi. Olwaka ku Ndamba bavovele vo, e kieto i kisundidi. Olwaka diau ku Soyo Soyo vo, e kieto i kiambote. Olwaka ku Mbanza Kongo, i kieto i kiambote wau. E mvita zozo tukalanga zau vo, zavova vo, e kiame Kikongo kisundidi, e kia kina ke kiambote ko, e kia kina ka bazesoneka ko, ka bazevova ko. Mu kuma kia nki bevangilanga o, aweyi tufete vanga, mpasi vo twakatula e nkindu yoyo, twatula muna ntu mieto vo, e Kikongo kimosi kwani kaka kina, kansi e mpila yavovela, swaswani ikalanga, e diambu disundidi vo, o musi Ndamba utavova, o mono musi Mbembe, ngita toma kumbakisa, ngita toma kuwamana keta vova. Waweyi tufete vanga mpasi twakatula e ngindu mio mia mvita kadi mfete vovela, mia mvita. Mvita nwanina, muna kuma kia Kikongo, Kikongo kimosi kati mpila zavovela, mpila nswaswani zikalanga, mpila mosi kwani mpe ye ndinga za mindele. Oku Ngola kimputulukezo bevovanga, oku Portugal kimputulukezo bevovanga, oku Brazil kimputulukezo kevovanga, ye nsi zankaka mpe zayingi zivovanga e kimputulukezo. Kansi e mpila twavovela, ke ifwanana ngo wau e kuma, kuna yeto a Kikongo wau, bazolele kaka vo, e Kikongo eki, i kisundidi, e eki, ke kina kiambote ko, weyi tufete vanga, i nkia malongi fete vana mpasi vo, twavuvika kikilu e ngindu mieto, va fulu kimosi, mvovo kwa nge weyi. Bon, e dio mpovele dio kala kuna yatiku, dia sa vo, konso ke muntu ke mona vo Kikongo kiandi kisundidi obwete. Fete, e yo diaka barreira. E yo diaka nkakidi kisu muna vova e Kikongo. Nkaki kikilu muna vova e Kikongo. Tulendi kwenda kuna ntwala ko muna mpila yoyo. Konso ke muntu ake vova Kikongo, kiandi una kazaidi konso omvovelanga mono. Tulendi kala ye nsoni ngatu wonga sako vo, o mama Masamba, ke ani kevovelanga o mono ke wau. Na, yovo papa Mpanzu, ani kevovelanga mono ke wau. Nkatu. Utuna kwizana kaka, e kiokio, i passo kuna ntwala. Utulenda kaka kwizana muna Kikongo kieto, e yoyo i passo kuna ntwala. E yoyo i passo kuna ntwala. Katula kwani mu masavo, e yoyo i barreira tufete vencer, i barreira yo tufete zomboka. I nkaki wo tufete zomboka. Ka savo, o ne ngandi kevova Kikongo kiambote ko. Kevena kwani Kikongo kiambote ko, tawonso Kikongo kieto. Kikongo kwandi kaka. Kevena kwani kina kisundidi, kina kia muntu kaka kwa nkatu. Konso unu tukavova ko ngene ngwa, français yetu ka ku Belgique, mpila nkaka. Wo uluweke kuna Suisse, mpila nkaka. Wo wele kuna Canada, mpila nkaka. Mas ya onso yo ibokilwa ngo français. Uba silu vana, vovana bevovana yo kwizana. E dio dio muna, dans, muna primeira fase, i wo tufete tambulula e Kikongo kietu. Tufete kio tambulula muna mpila, variante zina, pronúncia zina diferente. Kansi vo Kikongo, Kikongo kaka tuvovana yo kwizana. Avo ke tuwizanene ko mpila nkaka. Kansi vo utuna kwizana kwetu muna Kikongo, então, e Kikongo kietu kina kaka kimosi. Kasi ka o muntu te kadi tulomba vo tufete kala kumosi e Kikongo kia Kongo. Kwa kuna bosi kuna saki saki problema. Parce que ya ompa bena mpila una bevovelanga. Konso una ntekele vova, bosi bekutumina. Mwa, oya ndonga déjà bena, i Kikongo kia kina déjà muna nkanda, bosi bekutu obrigada ta vovela, konso una masona mena muna nkanda miau. Muna mpila yo yetu vila tuvila. Muna lembi vila, teka sala nti Kikongo kieto, teka vovela nti Kikongo kieto, ya kwaku Ngola. Teka kio vovela nti kwaku Ngola. I bosi tusinga, e fase ilanda, tala, aweyi tufwete kio sonekena. Dio vovela ya kavena problema ya nkaka. Ya nsonekena wa Kikongo. Alfabetização. ABD ya Kikongo. Okelelwanga. ABD ya Kikongo. E ABD yoyo, tufwete yo vanga, tufwete yo trabalhar, estruturar. ABD yoyo. Na, porque tuvangidile kwa kiuku tuna buna na esi Kongo, bena déjà ye ABD ye mama mankaka kuna ntwala, bosi tuvila. Tanto, kizeye ko kana vo ndendele vutula mvutu muna kiuvu kansi, mono ngina insistir yo vova vo, e Kikongo kieto kia Angola, kimosi kwandi. Tuvunana kweto ko, kimosi kwandi. Kivena kwandi Kikongo kina kiviokele Kikongo kia nkaka ko. Kivena kwandi Kikongo kiviokele Kikongo kia, por exemplo, nkwa Mbanza kalendi vova ko vo, e Kikongo kina kisundidi kia nkwa Soyo, nkatu. O nkwa Soyo mpe kalendi vova ko vo Kikongo kina kisundidi kia Damba, nkatu. O nkwa Damba kalendi vova ko vo Kikongo kina kisundidi kia Makela, nkatu. Eto awonso vovana kaka twawizana, i Kikongo kwandi yuna. Tanto, mvutu ido vangene ngomali. Vova wizana, vo tuvovana kaka tuwizanene, dia matondo, dia mbote kwani, ntangu eto kikilu, ilweke kwani okunsuka, okumfokolelo, mpasi vo twafokola kweto, mpasi twafokola kweto, keti mvovo a nsuka una wau, muna nkangu awonso una beta kutulanda, ye bana bekwiza kutulanda okunima, mvovo a nsuka mpasi vo twafokola kweto, muna moko kieto kia lumbu kia unu. Mvovo kwa nge wena. Oh, mvovo a nsuka, ntudidi matondo d'abord kwa yeno a organizar nge malongi mama. Tuka nge Nengwa Maria Masamba, tuka tata Mpanzu Salomão, luna sala salu kumosi kia kufunga. Eto awonso twaginula wako, tuginula nga kwani wa Kikongo kieto kitevo, tuzeye kwani wa Kikongo kieto kitevo. Kansi muna vanga, marcar primeiro passo, a yeno. Então muna diodio, imvutudi dio matondo. Tuka nlongi eno, yeno na wakala yandi, tata Makonde. Koso kuna kena, o Nzambi kantambula. Nzambi kansadisa. Koso muntu zolele moka na yame, kaviokela kuna nzila ya ya tata Mpanzu. Oe, tata Mpanzu, yandi mbwene, yandi coordenador ya programa ya. Ati vo direct kazolele kuna kwa mono, ndenda kusisa mpe numero ma telefone, ngevene tata Mpanzu kafwete sisa muna nsinga, parce que ngwilu kala muntu mosi lombele contact direct yo mono, então katambula kuna kwa tata Mpanzu. Oui, tata Mpanzu, yandi na kumvana, na kututula muna linha, yo yandi ndiona muntu. Kizeye ko kana kweyi kezingilanga. Kansi mono, en tout cas, ngina yeno kintwadi, koso dina luvava, ivo koso ke tema ina luzolele vovela, ntwadi diambu dina luzolele singa vovela, kuna ntwala, lunzaisa, vo ndenda kota ivo participar ivo vova muna tema yoyo, vo kala wakubama, sia vova. Muna unu, mais uma vez, tondele yambula o Nzambi, kayambula ko e ndinga eto yavila, parce que ndinga iya ntete ya sekulu Bíblia. Bavuta minkwikizi, kuna ni Nkongo no vova kwa minkwikizi. Wanuvuni, wanuvuni. Então, i ndinga a ntete yo ya sekulu Bíblia. Bawi, twazola ke, twalembi ko zola, en tout cas, amindele, salu basala, muna sekula ndinga zau, muna ndinga eto a Kikongo. Eto salu kio, ke tulendi kio diata ko, tubake muna malu ko kati, salu kio ke tukio vutukini. Wau, vena ye mavula, vena ye masikola, muna tulenda mwena, muna tulenda gwana nkanda mina miasonama, muna ndinga Kikongo. Muna mavula, muna makala missionário. Muna vula dia Mbanza Kongo, muna vula dia Damba, kuna vula dia, kuna vula kizeye ko, kuna Kibokolo, tata Makonde kwa, kuna katangila, muna ntakuli kuzaya. Então, muna mavula mo mawonso, lenda baka e nkanda, mina babasisa amindele mem truquezo. Nana baki bazolanga mio sunzula kwa yeto, a, tuvwidi ndinga ko. Kansi, bilenda moneka wau. Bon, kuna Kongo mpe tuna ye mavula mayingi, mana malenda kala e nkanda miomio. Kansi ntangu ke yafwene ko, muna miteka, muna kuna miasosa, sina kuna kwa yeto, nzimbu mikutudia, nzimbu zayingi mikutudia. Mas miomio Angola, kunele mikondo baka muna lulemba mulu awonso. Tanto kizeye ko, vo wili, vo wedi, aka ndina vo vacances penal, momo, inkedi ma muna vo, munu kiakia wonso. Unu kiakia unu, matondo, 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 ya kuna kwa yeno lutuwilu mpe, avo ivo diambu dina ke tuvovele ko, ivo diambu dina kivovele ko, kiazaya kio Kikongo kiawonso. Kizeye kio ko. Kansi o nge vo zeye diambu dimwesele kivovele ko. Então, singa kumbokela através ya Papa Mpanzu, mpasi wazayisa vo tata Luteti kina kavova, edi kavova, ke dina mu nzila ko muna Kikongo kieto. Então, mono si alongoka mpe, si atomesa, si asekula. Dodo. Ingeta, ingeta, mfiaukidi kikilu. Mono mpe ntomene tonda kwayingi, mfiaukidi muna tambudila e mbokelo eto wiza mokena yo mono mwana ku Maria. I dina vo, mfiaukidi kikilu kwayingi, ntondele mpe kwayingi kwa tata Mpanzu wamvana e fulu kiaki mpasi vo mono yakala ntwadisi a nsinga eto wau, a moko kieto vana nsanda, vava vatuvwandila. Kedi vovele ko vo mono i ntomene zaya e Kikongo kiawonsono. Mono mpe longoka kwame longoka, kizaidi kwame Kikongo kiawonsono. I dina vo, kwa ngeye mpe, mpangi ame, konso vana wina, kumoni nsoni ko, vo olendi mpe sala e salu kia mpila yayi, kumoni nsoni ko, vanganga kio, mpasi vo vava tumonanga kaka e ndinga eto na fulu yawonsono. Kadi vo yeto tuvwidi e ndinga eto tutamone nsoni, tutaswama, e ndinga eto mpe itafuka. I dina vo mvutudi kikilu e funda dia matondo kwa ndonga onsono ikele yeto kintwadi o mu nsinga wau, i kwa ndonga onsono mpe isinga kwiza kututala o kunima, ka bakele kintwadi o yeto ko mwa mu ndokole kiaki. Kansi bana besinga kwiza kota o kunima, batutala, i luvene mpe matondo meno, muna wola luvana vo mpasi lwalanda o moko kieto. I dina vo, tuvutudi mpe diaka e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi, kadi yani utuvene nswa, utuvene o mwela, utuvene o vimpi wambote mpasi vo twakala mu lumbu kia unu, twamokena mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, vo Nzambi okutuvana diaka o mwela, okutuvana diaka o vimpi wambote, muna lumingu lutakwiza, bosi tukwiza diaka mpasi tuzamokenena diaka mambu matadidi kaka ma yeto Akongo. Ke luvovi ko, ah, mambu mamosi kwandi ka ndeti bekwizanga mau mafwanana. Kadi, vo katuvovele mo ko, kweyi dia nkia mambu dia katuvovele. Ke tukwiza vovelanga mambu mazonza ko vava, ke tukwiza vovelanga mambu matadidi e zingu ya wantu ko, kansi mambu matadidi e kinkulu ya yeto Akongo, ye ndinga eto ya yeto Akongo. Nge vo tomene zaya e kinkulu kia Kongo, bokela, vova vo nzolele mpe mono ngiza songesa mpe mana mono nzaidi muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, e nsinga i wau wowo, lubokelanga, lusonekanga mpasi vo, vo diambu mpe omwene vo vava kidi tomene vovoka ko, na papa Dualu kakovele ko, kidi tomene vovoka ko vava, lusonekanga, lubokelanga vo, ova, ana lwadivangila, ana luvangila, lutavana mpe e ngindu. Wau wowo tufwete sadila, o nlembo mosi ke utetanga nguba ko. Kansi nlembo mimiole vo miayingi, e nguba tetoka zitoma tetoka. I dina vo, lwiza twasadila e kintwadi, lutulanda muna YouTube, twinina muna nkumbu a Kikongo Talk Show, mu Facebook twinina muna nkumbu a Malongi ma Kikongo. Wantu mpe bana bazolele longoka e Kikongo, lubokela kaka, luvova vo mono Kikongo nzolele longoka, bosi lumokena yo tata Mpanzu mpasi vo lwalongokanga e Kikongo. I dina vo, tufokwele kweto, mu lumbu kisinga kwiza, bosi tukwiza diaka vo Mfumu Nzambi okutuvana diaka e ngolo. I dina vo, yoyo lutoma sala. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Ezibudi matu, uwidi. I konzo dieno.